ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଭାବୁଥିବେ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଇଟା କାଣା ଦେଖାଉଛି। ଆଉ ଇଟା ନିକେ ଶାଗ୍ ବାଛୁଛେ, ବେଲେ ଇଟା ନାନୀ ତ ପଲେଇଛନ୍, ବେଲେ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରବାର୍ ଅଛେ। ବେଲେ ଇହାଦେ ନି ଗାଧବାର୍ ତାଲି, ବେଲେ ଇହାଦେ ଇଟା ମୁଇଁ ପିଉଥିଲି ଏଫ୍ରେସ୍, ତାପରେ ଏଇନେ ପିଇ ପିଇ କରି ଶାଗ୍ ବାଛି ଦେସି ବଇଲି, ଇ ଶାଗ୍ ବଛା କାମ୍ ଟିକେ ବେଶୀ ଟେନସନ୍। ବେଲେ ଆଜି ନିକେ ଝୁନି ଆସ୍ବା। ଝୁନି ଆସ୍ବା, ବେଲେ ଆମର୍ ଘରକେ ଯିବାର୍ ଅଛେ, ବେଲେ ମୁଇଁ ଏଇନେ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସାରି ସୁରା ଦେମି। ଆଉ ଇଶା ଯାଇଛେ ସ୍କୁଲ, ମାମୁନ୍କେ କାଲି ବହୁତ୍ ବାନ୍ତି ହେଲା, ଜର୍ ହେଲା, ବେଲେ ସେ ଆଜି ସ୍କୁଲ ନି ଯାଇ। ଆଉ ଆଜି ଉତ୍କଳ ଦିବସ ଅଛେ ବି, ଆଉ ଛୁଟି ତ ନିନ, ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରୁଛନ୍ ସ୍କୁଲ ଥି, ବେଲେ ନି ଯାଇ। ଆଉ ହେଟା ଆମେ ଦୁଇ ମା ଝି ଆମେ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ଦେଇକରି ଯିମୁ, ଆଉ ଇଶା ଆସ୍ଲେ ପଛେ ଯିବା। ଆଜି ମାର୍କେଟିଂ କରବାର୍ ଅଛେ, ଝୁନି ଘରେ ସମସ୍ତେ ଆସୁଛନ୍, ଝୁନି, ଆଦ୍ୟା ସମସ୍ତେ। ଆଉ ଘରକେ ଯିମୁ, ବେଲେ କାମ୍ ଧାମ୍ ଟିକେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଅଛେ, 11 ବଜେ ତକ୍ ସାରି ସୁରା ଦେମି, ଆଉ ଯିମୁ। ବେଲେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଶାଗ୍ ସୁଗି ବାଛି ବୁଛା ଦେସି ବୋଲଛେ। ଇଟା ବନ୍ଢା ବୁନ୍ଢି କରୁଛନ୍ ତ, ବନ୍ଢି ବୁନ୍ଢା ସାରିଲେ ହେଟା ପୂଜା ପୂଜି କରମି, ଗାଧି ଗୁଧା କରି। କପଡ଼ା ବି କାଚିକେ ଶୁଖେଇ ଦେଲିନ, ସବୁ କାମ୍ ସାରଲାନ। ଆଉ ଏଟା ନଲତା ଶାଗ୍। ତ ଏବେ ମୁଇଁ ପୂଜା ପୂଜି ସବୁ କରି କୁରା ସାଇଲିନ, ଆଉ ଜଲ୍ଦି ଆଜି ଟିକେ ପୂଜା କରିଦେଲି। ବେଲେ ମାମୁନ୍ ତ ଅଛେ, ମାମୁନ୍କେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରମି, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରି ସାରିଲେ ଯିମି। ଫେର୍ ଆଜି ବୁଧବାର, ପୁରାପୁରି ମାସେ ହେଇଗଲାନ ମାଛ ମାଂସ ନି ଖାଇବାର୍ ପୁରାପୁରି। ବେଲେ ଆଜି କାଣା କାଣା ଟିକେ ଆନବେ, ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ରାନ୍ଧି ରୁନ୍ଧା ଦେଇକରି ତାପରେ ଆମର୍ ଘରକେ ଯିମି। ଆଉ ଆଜି ତ ମୋର୍ ଭାଇର ହାତ ରନ୍ଧା ମଟନ୍ ଖାଇବାକେ ମିଲବା। ମୋର୍ ଭାଇ, ମୁଇଁ ସତ ବିଶ୍ୱାସ ନି କରବେ, ମୁଇଁ ମୋର୍ ଜୀବନରେ ନିକେ ତାର୍ ଏନ୍ତା ଟେଷ୍ଟି କିଏ ରାନ୍ଧସି ବୋଲିକି ମୁଇଁ ନି ଜାନବାର୍ ତାଲି। ପୁରା ପୁରି ଏତେ ଟେଷ୍ଟି ଯେ ନିକେ ଯେତେ ତାରିଫ କଲେ ବି କମ୍ ଏ। ବାକି ପୁଲିସିଆ ମାନଙ୍କର ହାତରେ ଯାଦୁ ଥିସି। ମୋର୍ ବାପା ବି ବଢ଼ିଆ ରାନ୍ଧୁଥିଲେ ଆଗରୁ, ଏବେ ମୋର୍ ବାପାର କାମ୍ ନିକେ ଅମିତ କରୁଛି। ଆଗରୁ ମୋର୍ ବାପା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରନ୍ ନନ୍ ଭେଜ୍ ଆଇଟମ୍ ହେଲେ, ବେଲେ ଅମିତ ପୁରା ମସ୍ତ ମଟନ୍ ରାନ୍ଧସି। ତ ଆଜି ଝୁନି ଘରେ ସମସ୍ତେ ଆସବେ ଆଉ ମାର୍କେଟିଂ କରବାର୍ ଅଛେ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସାରି ଦେସି ଆଉ ଫେର୍ ଯିମା, ମଜା କର୍ମା ଆଜି। ମା ଘରକେ ତ ଯିବାର୍ ଗୁଟେ ସେଟା ଅଲଗା ମଜା ଏ, ବାକି ସେଟା ଫେର୍ ଝୁନି ଆସଲେ, ଏକଲା ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ଝୁନି ଆସଲେ ଆଉ ଟିକେ ମଜା ଡବଲ୍ ହେଇଯାଏସି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣମାନେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ମୁଇଁ କାମ୍ ଧାମ୍ ଟିକେ ମୋର୍ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସାରି ଦେସି, ତାପରେ ଫେର୍ ଯିବାର୍ ଅଛେ 11 ବଜେ ତକ୍। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଅଧାତିଆ ସାରିଦେଲିନ, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ରାସ୍‌ଖଡ଼ା ଶାଗ୍। ଆଉ ପହଲା ନିକେ ଇଟା ମାନେ ଭେଜ୍ ଆଇଟମ୍ ମାନେ କରିଦେଲିନ, ଆଉ ହେଟା ଝୁରି ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ରାନ୍ଧିଦେଲେ ବାପା କାଣା କି 12 ବଜେ ଆଡ଼େ ଖାଉଛନ୍। ବେଲେ ହେଟା ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଖଟା ଚିନି ବାଲା, ଆଉ ହେ ଗିନାରେ ହେଟା ବିନା ଚିନି ବାଲା ଅଛେ, ଆଉ ହେଟା ନଲତା ଶାଗ୍, ଆଉ ହେଟା ଡାଲି କଲିନ। ଆଉ ଏଟା ମୁଗ୍ ଦାଲ୍ ଆଜି କରାହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଭାତ୍ ବସେଇଦେଲିନ ହେଟା। ବେଲେ ଆମର୍ ଘରେ ନିକେ ପୁରା ଏକଲା ଜନେ ନିକେ ମହାନ୍ ମୁସ୍କିଲ୍ ଏ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ନିକେ ଝୁରି ଆନିଛନ୍, ଜର୍ଦା ଝୁରି ବୋଧେ ଏଟା। ବେସର ବନେଇଦେମି ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଅଣ୍ଡା ଅନା ହେଇଛେ ଏତେ ଇଟା। ବେଲେ ତଲେ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ସାରିଲିନ। ଆଉ ଇଟା ବସେଇଛେ କଢ଼େଇଟେ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଭେଣ୍ଡି ଭଜା ବି ଭାଜମି। ଆଉ ତଲେ ଏଟା ଚିପ୍ସ କରମି। ମୁଇଁ ନିକେ ଭାବୁଥିଲି ବଡ଼୍ ମାଛ୍ ଆନିଛନ୍ କେଁ ବୋଲିକିରି, ବେଲେ ନିକେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଚିପ୍ସ ନେଇକରି ଗଲି। ପହଲା ଚିପ୍ସ ଛାନିଦେମି, ତାପରେ ମାଛ୍ ଛାନିମି ବୋଇଲି, ଦେଖଲା ବେଲକେ ଛୋଟ୍ ଝୁରି ଆନିଥିଲେ। ବେଲେ ସେଟା ଦେଖୁନ୍ ତ, ମୁଇଁ ବେସର ବନେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ତାର୍ ବାପାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ବାଗିର୍ ଆନିଥିଲେ, ଆର୍ ମାଂସ ଆନିଛନ୍। ବେଲେ ଇହାଦେ ଏଇଟା ଚିପ୍ସ ବି କରିଦେଲିନ, ଭେଣ୍ଡି ଆଉ କର୍ଲା ଆଉ ପୁଟଲ୍, ଆଉ ଏଇଟା ଶାଗ୍ ସୁଗି ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇଥିଲି। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରଲାନ। ଝୁରି ଯେହେତୁ ଜଲ୍ଦି ରାନ୍ଧି ଦେଇଛେଁ, ବାପା 12 ବଜେନୁ ଖାଏସନ୍, ଆଉ ମାଂସ ଆମକୁ ଲେଟ୍ ହେଲେ ବି ଚଲବା। ତାପରେ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ଦେଇକରି ଫେର୍ ଯିବାର୍ ଅଛି। ଆୟୁଷ, ଇଶା ଆରୁ ଇମାନେ କରି ହେଟା ବାଢ଼ି ବୁଢ଼ା କରି ସେମାନେ ଖାଇବେନ, ସବୁ ନେଇକରି ଉପରେ ରଖିଦେଇଥିମି। ବେଲେ ଖାନା ପିନା କରବେ, ଆଉ ମୁଇଁ ତ ସେନେ ଘରେ ଖାଏମି ସେନେ। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁ ରନ୍ଧା ସରଲା। ଆଉ ଭେଣ୍ଡି ଭଜା ବି ଇଟା ବସା ହେଇଛେ, ଭେଣ୍ଡି ବହୁତଟେ ଅଗଲି ଯାଉଥିଲା, କୁହି ଯାଉଥିଲା, ବେଲେ ହେଟା ବସେଇ ଦେଇଛେ। ତଲର୍ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସାରଲି, ବାପାର୍ ଲାଗି ଝୁରି ହେଟା ଆଗକୁ କରିଦେଲି। ଆଉ ଇହାଦେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମାଂସ କଷୁଛେ ଇଟା। ମୁଇଁ ତ ବାକି ହେନେ ଖାଏମି, ବାକି ଇଟା ନିକେ ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା, ଆୟୁଷ, ଇଶା କରି ମାନେ ଖାଏବେ। ଆଉ ବେଶୀ କରି ହାଡ଼୍ ଆନସନ୍, ହେଁ। ବେଲେ ମୁଇଁ ଆଜି ସକାଲେ କହିଥିଲି, ମାଂସ ଯେତେବେଲେ ଆନିଯିମି ବୋଇଲେ, ମାଂସ ଖାଲି ମାଂସ ମାଂସ ଆନବ, ଛୁଆମାନେ ଯେହେତୁ ଖାଏବେ, ଇଶା, ଆୟୁଷ। ଆଉ ମାମୁନ୍କେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବାର୍ ନି, ମାମୁନ୍ କିଛି ଖାଏନି, ତାକେ ସକାଲୁ ଅଙ୍ଗୁର ଟିକେ ଖାଇଛେ। ଇଟା ମୋର୍ ମାଂସ କଷା ଚାଲିଛେ ତାଲି, ଆଉ ପୁରାପୁରି କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଇହାଦେ ପ୍ରେସର୍ କୁକର୍ରେ ଦେମି। ଆଲୁ ତିନ୍ ଚାର୍ଟା, ଯେତେ ଆଲୁ ଦେଲେ ବି ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି କମ୍ ପଡ଼ିଯାଏସି। ମାମୁନ୍ ଆଲୁ ଖାଏସି, ଇଶା, ଆୟୁଷ ସମସ୍ତେ ଆଲୁ ଖାଏସନ୍, ବେଲେ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଆଲୁ ଦେବାଟା ବାଧ୍ୟ। ଆଉ ଇମାନେ ବି ଖାଏସନ୍। ବେଲେ ହେଟା ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା ଆଲୁ ଦେଇଦେମି, ଆଉ ଏଟା ମୁଇଁ ପ୍ରେସର୍ରେ ବସେଇ ଦଉଛେଁ। ତାପରେ ଆଦ୍ୟା ଆସୁଛେ, ବେଲେ ଝୁନି ଘରେ କାମରେ ମାର୍କେଟ୍ ଯିବେ, ଆଦ୍ୟାକେ ଇନେ ଛାଡ଼ିଦେବେ। ତାପରେ ସିଆଡ଼ୁ ଫିରଲା ବେଲେ ଫେର୍ ହେଲେ ଆମେ ନିକେ, କାମ୍ ଧାମ୍ ସରଲେ ନିକେ, ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ସାରଲେ ଫେର୍ ପଲାମୁ ଆମେ। ସେମାନେ ଯାଉଥିବେ ନ, ସେ ଆମର୍ ଖାନା ପିନା ନିକେ ମା ଘରେ ଅଛେ। ଆଦ୍ୟା ଆସିଗଲାନ, ଆଦ୍ୟା ଇହାଦେ ଖାଏବା, ଆଉ ମାମୁନ୍ ଭାତ ମାଂସ ଖାଏବା। तू आज मत खाना बेटा, उल्टी होएगी फिर। नहीं, मैं तो खाऊंगी। उल्टी होएगी तो मुझे मत बोलना फिर बाद में। ଆଉ 10 ମିନିଟ୍ ଗଲେ କେନ୍ତା ଅବସ୍ଥା କେନ୍ ଘରକେ। ମାଂସ ତ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ 10 ମିନିଟ୍ ଲାଗ୍ବା। ଇଧର ଗ୍ୟାସ୍ ଟିକେ ଯାଉ, ଆଉ ଖାଏବ। ତାପରେ ଫେର୍ ମାମୁଁ ଗାଁ ଯିମା, ଫେର୍ ତମେ ଗଲେ ଫେର୍ ଆମେ ଯିମା ଡ୍ରେସ୍ ଘିନି। ଆଦ୍ୟା ବୋଲସନ୍ କେଁ? ଦିଦି ବୋଲସନ୍ ନା, ଆଦ୍ୟା ବୋଲଛୁ କାଣା? ତୋନୁ ସାନ୍ କେଁ? तेरी बहन है कि दीदी है? कौन है? दीदी। हाँ, तो दीदी बोल। आद्या दीदी। हाँ। आद्या दीदी भी जाएगी। आद्या दीदी तो क्या, କାଣା ଘିନବେ ବେଟା? लहंगा। ଲେହେଙ୍ଗା? ଏ ବୁଆ, ଇଶା ଦିଦି ବି ଲେହେଙ୍ଗା ଘିନବା। मम्मी, मुझे भी लहंगा घिनना। नहीं बेटा, तेरा तो लहंगा है दो दो। नहीं। क्या करेंगे, इतनी गर्मी में लहंगा नहीं पहन सकती। मम्मी, मुझे फिर कोल्ड ड्रिंक्स ला देना। हाँ, ठीक है। ଇହାଦେ ନିକେ 1 ପାଖାପାଖି ହେଇଗଲାନ, ଆଉ ଦୁଇ ଛୁଆ ଇଟା ଖାଉଛନ୍। ଆଉ ଖାଇସାରଲେ ଇହାଦେ ଆମେ ଘରକେ ପଲାମୁ। ଝୁନି ଘରେ ସେମାନେ ମାର୍କେଟିଂ କରିକିରି ଆମକୁ 2 ବାଜବା ବୋଲୁଥିଲେ, ବେଲେ ଇହାଦେ କାମ୍ ଧାମ୍ ସାରିକିରି ଇଟା ଆମେ ବାହାରଲୁନ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଇଟା ଆମର୍ ପ୍ୟାଲେସ୍ ଲାଇନ୍, ସବୁ ଦୁକାନ ବଜାର ମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ଘରକେ, ଆଉ ଘରକେ ଯିବାର୍ ଖୁସି ଗୁଟେ ଅଲଗା, ଆଉ ସେଟା ଫେର୍ ଝୁନି ଆସଲେ ଖୁସି ଡବଲ୍। ବେଲେ ଇଟା ଆମେ ଯିମୁ, ଖାଇ ପିଇ ଦେମୁ, ତାପରେ ଫେର୍ 3, 3:30 ବଜେ ଆଡ଼େ ଆମର୍ ବି ମାର୍କେଟିଂ କରବାର୍ ଅଛେ। ଶାଢ଼ୀ ଘିନବାର୍ ଅଛେ, ତାପରେ ଯେ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଡ୍ରେସ୍ ମାନେ ଆଦ୍ୟା, ମାମୁନ୍, ତାପରେ ବାବୁ ଆଉ ଇଶା ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଲାଗି ଡ୍ରେସ୍ ଘିନବାର୍ ଅଛେ। ବେଲେ ସେଟା ଯିମୁ, ଜଲ୍ଦି ଖାନା ପିନା କରିକି ଟିକେ ରେଷ୍ଟ ନି କଲେ ହେଲେ ଯେନ୍ ଖରା ହଉଛେ ନିକେ ମୁଡ଼୍ ଖରାପ୍ ହେଇଯିବା, ଯେନ୍ତା ପୁରା ଘରୁ ବାହାରି ନି ହେବାର୍ ନ ପୁରା ଏଭନୁ। ବେଲେ ଆଗ୍କେ ନିକେ କେତେ ଖରା ହେବା ଯେ ନିକେ କହି ବି ନି ହୁଏ। ବେଲେ ଆଗାଡ଼େ ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ଏତେ ଜାଗା ଅଛେ, ଆଦ୍ୟା କୁଲେ ତାକେ ବସେଇଛେ। ବେଲେ ନିକେ ଇମାନେ ହେନ୍ତା ମାର୍ ଲାଗୁଥିବେ ଆରୁ ପୁରା ବହେନ୍ ବହେନ୍, ନି କହୁନ୍ ନ। ଟିକେ ମିନିଟେ ଦେଖା ଦୁଖି ନି ହେଲେ ନି ଚଲି ପାରନ୍ ହେନ୍ତା। ଆଉ ଇଶା ଯାଇଛେ ସ୍କୁଲ, ଇଶା ନି ଆସବାର୍ ତାଲି, ଇଶା ଆସଲେ ସେ ଖାନା ପିନା କରବା। ଆଉ 3 ବଜେ ଆଡ଼େ ଆୟୁଷ ତାହାକେ ଆନିଦେବେ ଘରକେ। ବେଲେ ମିଶିକରି ଫେର୍ ହେଟା ଆମେ ସମସ୍ତେ ହେଟା ଯିମୁ ମାର୍କେଟ୍। ଆଉ ଆଜି ଶାଢ଼ୀ ପଟା ବି ଦେଖି ଯିମୁ ବୋଲଛୁଁ, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନ ସବୁଆଡ଼େ ଯିବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଘରକେ ଆସିଗଲୁନ ଘରକେ। ଏ ଅଟକ ତ ରେ। ଦୁଷ୍ଟ ନାଇଁ, ଦୁଷ୍ଟ ନାଇଁ। କଲା କଲା, ବସ୍, ବସ୍ ବେଟା, ବସ୍। ବାବୁ, ତୁଇ ବି ବସ୍। ରୋଶନୀ ମାମୁ, ଏ ତ ବେବି ସିଟର ଏ। ହଁ, ତୁ ବେବି ସିଟର। ବେବି ସିଟର ରେ ବୁଆ। ହଁ, ତୁ ସମ୍ଭାଲବାକେ ପଡ଼ବା। ତୁ ଦିଦି ହେଲୁ ନା ବେଟା, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଏ ବାବୁ, ନାଇଁ ବେଟା, ନାଇଁ କର ହେନ୍ତା। ପିଉସା, ପିଉସା ଆସଲେ ପିଟବେ। ନମକ ନାଇଁ ବୋଲଛି। ନମକ, ଝିଅକେ ନମକ। ନମକ କରୁଛୁ କି ଝିଅକେ? ମା, ଆମେ ଚକୋଲେଟ୍ ଆନିଛୁ। ଭୋକ କଲାନ କେ? ଚକୋଲେଟ୍ ଆନିଛୁ। ଦିଆଦି କରିନି, ଦରକାର ନି। କିଛି ଦରକାର ନି। କିଛି ନି ଦିଆ, ଆମେ ସବୁ ନୁକେଇ ଦେମି ଯାଏ। ତୋର କୁହାର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖ। ଫେର୍ ଅଛି। ମଗେଇଛୁ ଯେ। କେତେ ଟଙ୍କା ଏଇଟା? 1500। ଠିକ୍ ଅଛି, ହଁ। ଆରେ, ହେ ଶାଢ଼ୀ ବି ତ ଏନ୍ତା ଅଛି, ମୋର ସେ ୟେଲୋ ଶାଢ଼ୀଟା ସମାନ ଅଛି। ଯେ ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା ଇନ୍ତା ପଛରେ ସୂତା ଅଛି? ହଁ। ହେଁ? ସୂତା ଥିଲାଟା ମାନେ ଖୁଲି ଯାସି। ହେ ବ୍ଲାଉଜ ଯେନ୍ ତୋର କିଛି ସୂତା ସୁତି କିଛି ନାଇଁ ଥାଇ ଯେ। ଥିଲା ରେ, ଏନ୍ତା ରେ ଥିଲା। ଏଇଟା ତ ଧରେନି, ଗୋଟେ କଟ୍ ବାଲା ସୂତା ଅଛି। ଏଇଟା କେନ ଘିଚି ହେବା, ଏଇଟା କଟ୍ ଅଛି, ଦେଖୁଛୁ କି ନାଇଁ? ଏ ସବୁ କଟ୍ ଅଛେ ଇଟା। ଇହାଦେ ନିକେ ଖାନା ପିନା ଟାଇମ୍ ବେଲେ ଏଟା ଜିତୁର୍ ଲାଗି ବଢ଼ା ହଉଛେ, ବାକି ସମସ୍ତେ ଆମେ ଖଲି ଦନାରେ ଖାଏମୁ। ଆଉ ଆଜି ବିଶ୍ୱାସ ନି କରବେ, ଦହି ବୁନ୍ଦି ରାନ୍ଧିଛେ ଅମିତ, ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ରାନ୍ଧିଛେ ଅମିତ, ମାଂସ ରାନ୍ଧିଛେ ଅମିତ। ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ କେ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ, ଆର୍ ଏତେ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା। ମୁଇଁ ମାଂସ ପରେ ନି ଖାଇ, ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ମୁଇଁ ଦି ଦନା ଖାଇଛେଁ। ବେଲେ ଏତେ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା ଯେ, ବାପରେ, କାଣା ରନ୍ଧା ରାନ୍ଧିଥିଲା ମୋର୍ ଭାଇ, ମାନବାକେ ପଡ଼ବା, ସେଫ୍ ମାନେ ବି ଫେଲ୍ ଏ। ବେଲେ ଇଟା ଜିତୁର୍ ଲାଗି ହେଟା ବଢ଼ା ବୁଢ଼ି କରୁଛୁଁ, ଖାଇମୁ ପିଇମୁ ଆଉ ଯିମୁ। ଆଉ ଦାଏଲ୍ ଆଉ ଶାଗ୍ ହେଟା ସୁଭି ରାନ୍ଧିଦେଲା, ଆଉ ଭାତ୍। ଆଉ ଇହାଦେ ବଡ଼ି ଛାନବାର୍ ଲାଗି ତେଲ୍ କଢ଼େଇ ମା ବସେଇଛେ, ଲିଆ ବଡ଼ି ଛାନବା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ମାଂସ କେତେ ଆନିଛନ୍ ଆର୍ ମାଂସ ରାନ୍ଧିଛନ୍ ଯେ, ଅମିତ୍ ତ ଫେର୍ ଖାଇ ସାରଲାନ। ବେଲେ ହେଟା ସମସ୍ତେ ଏଟା ବସମୁ ତଲେ, ଝୁନି, ମୁଇଁ, ସୁଭି, ଜିତୁ ଘର୍ ସମସ୍ତେ ଥରେ। ଆଉ ଝୁନି ଘରେ ତ ଏମାନେ ମାଛ ମାଂସ କିଛି ବି ଖାନ୍ନି, ଏମାନେ ରାଧେ ରାଧେ ପାର୍ଟି। ବେଲେ ଇଟା ଆମେ ଖାଏମୁ ମଟନ୍, ବେଲେ ସୁଭି ଆଉ ମୁଇଁ କରି। ଅମିତ୍ ତ ଖାଇ ସାରଲାନ, ଆଉ ଛୁଆମାନେ ତ ହେନେ ଖାଇଥିଲେ। ବେଲେ ଆମେ ଇଟା ବାଢ଼ୁଛୁଁ ଖାନା ପିନା। ସବୁ ରାନ୍ଧିଛେ, ଭାତ୍ ରାନ୍ଧିଛେ, ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧିଛେ, ତରକାରୀ ବି ରାନ୍ଧିଛେ, ଦହି ବୁନ୍ଦି ବି ରାନ୍ଧିଛେ, ଶାଗ୍ ବି ରାନ୍ଧିଛେ। କାହା କାହାକେ ଦରକାର ହେଲେ କହେବ, କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରବ। ଚାକିରି ବି କରୁଛେ, ଘରେ ଥିଲେ ରାନ୍ଧୁଛେ, ଆର୍ ବାହାରକେ ଗଲେ ଚାକିରି କରୁଛେ। ଶାଶ ବହୁ ଏଇନେ ଏସ୍ କରୁଛନ୍। ନାଇଁ, ମୋର୍ ମା କାମ୍ କରୁଛେ, ଛୁଆ ସଂକୁଲୁଛେ, ଆଉ କିଛି କାମ୍ ନାଇଁ କରବା। ଦେଖ ମା କେନ୍ତା କହୁଛନ୍ ମତେ। ହଁ, ଠିକ୍ କହୁଛ ନାନୀ। ମୁଁ ଖାଲି ହାଫ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଟେ ପିନ୍ଧବାର୍ ବାକି ଅଛି। ହାଫ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଟେ। ହାଫ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ଟେ, ଟପ୍ ଟେ ପିନ୍ଧି ଦବ। ପିନ୍ଧିବି କେ ନାନୀ? ଆମ ଘରେ ତ ଆମେ ରେଡି ଅଛୁ। ଦିନେ ଆଇବ ତ ପିନ୍ଧିବି ମୁଇଁ, ଭିଡିଓ କରବ। ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା କାହା କାହାକେ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍। ଇଟା ଆମେ ବସିଛୁଁ ସମସ୍ତେ ଖାଇ, ଆଉ ମା ବି ଆଗରୁ ଖାଇ ଦେଇଥିଲାନ, ଆଉ ମୋର୍ ମା ଉଷୋ ଖାଇସି ବୋଲିକିରି ଜଲ୍ଦି ଖାଇସି, ଆରୁ ମା ଖାଇଥିଲାନ। ଇହାଦେ ସମସ୍ତେ ହେଟା ବସିଛୁଁ, ଆଉ ହେଟା, ଅମିତ୍ ବି ଖାଇଲାନ, ଆଉ ବାବୁ ବି ବସଲା, ଆମକୁ ଦେଖିକରି ନିକେ ମୁଇଁ ବି ଭୁଜି ଖାଇମି ବଏଲା, ଆଉ ସେ ବି ଖଲି ଦନା ପକେଇକରି ସେ ବି ହେଟା ବସିଛେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଜିତୁ ହେଟା ଉପରେ ବସିଛନ୍, ଆମେ ସବୁ ଖାଉଛୁ ମିଶିକରି, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛେ, ଏକ୍ଜାମ୍। ବାବୁ, ଶୁନ ତ, ଆୟୁଷ। କାଣା? ଏ ଏନ୍ତା ଖରା ହଉଛେ କେଁ ଏଟା? ଆମେ ଏଟା ମାର୍କେଟ ଯିବାର୍ ଲାଗି ବାହାରଲୁ ନା 4 ବଜେନୁ। ଜୀବନ ପଲେଇ ଯିବା ଖରାର୍ ଲାଗି। ଅଛନ୍ କି ଦିନ? ଗସ୍ତଲେ ଥିବେ ଦେଖ। ଫୋନ୍ କରନି ହେଲେ। ଏ ବାବୁ, ଗରମ। ହେଟା ଏ ଗାଡ଼ି। ଫୋନ୍ କର, ଶୁଇଥିବେ। କାହିଁ ଯାଉଛ? ସିକ୍ରେଟ। ଆମେ ରିଭିଲ୍ ନାଇଁ କରୁ। ତମେ କାହିଁ ଯାଉଛ? सीक्रेट है। This can't be revealed. गूगल इधर। ହଁ, ଦୁଇଟା ନେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍ ତ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖିଦେ ମାମା। ଏ ସବୁ ଆଡ଼େ ସବୁ ଗଲି ଯିବା, ଇଆଡ଼େ କି ଯେନ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ମୁକା ଅଛେ ସେ। ଇଟା ମତେ ରାବଣର କଷ୍ଟ୍ୟୁମ ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ। କେତେଟା ଉନ୍ହି ଦେଇଛେ ଏଟା? ତାର ଉନ୍ହି ଅଲଗାଟେ ଥିଲା ଯେ। ଯେ ଦୁଇଟା ନେଇ, ଦୁଇଟା ମିଲୁଛେ, ମୁଇଁ ବି କାବା ହେଇଗଲି, ଦୁଇଟା କେନ୍ତା ମିଲୁଛେ ବୋଲିକିରି। ଯା, ନେଇ ଯା ସବୁ। ଏ, ଇସା ଦେଖ ଦେ। ଇଆଡ଼େ ସାରା ଦେଖ। ଇଟା ଗୁଟେ ପର୍ପଲ୍। ଇଟା ଗୁଟେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ସବୁ ଭରା ଡବଲ। ସମୋସା। କେନ୍ତା ଜ୍ୟାକେଟ୍ ଟାଇପ୍ର ଦେଖଉନ। ଏନ୍ତାଟା ଦେଖ, ଏନ୍ତାଟା। ଏନ୍ତା ହର୍ ଜ୍ୟାକେଟ୍ର 3 ନମ୍ବର ନି ଆସେ, 2 ନମ୍ବର ତକ୍ ଆସେ, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଅଛି। ତ ଲଗବା କେନ୍ ଯିବେ, କେନ୍ ସେ ପାଇ ଆଡ଼ୁ। ଏଇଟା ନେଇ ଦେମା ମାଟିଆଟା। ଏଇଟା ନେଇ, ହେ ମାଟିଆଟା। ପଛଆଡ଼େ ଫେର୍ କେନ୍ତା ଅଛେ ଯେ? ବଡ଼ ଫୁଲ୍ ମଝି। ବ୍ଲାଉଜ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଦେଇଛି କି? ବ୍ଲାଉଜ ଲାଗି ଇଆଡ଼େ ପୁରା ସବୁ ସମାନ ହେଇଛି। ଏ ଯେ ଇଟା ମୁହଁ ବଡ଼ ଫୁଲ୍। ଆର୍ ପ୍ରିଣ୍ଟ ବ୍ଲାଉଜ, ଆର୍ ପ୍ରିଣ୍ଟ ବ୍ଲାଉଜ ଅଛି। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ଏଇଟା ମାନେ ଏତେ ନଏଟା ଆସୁଛି। 7:30, 8 ବାଜଲାନ। ପଲାବା ନ ବୋ। ଚାଲ। ଓଃ, ଜଲଦି ହେଲା କେଁ? 6:30ରୁ 12:30। ତମର ବି ହେଲା ବେଲେ ବେଟା? ଏବେ ଯାଉଛେ କାଇଁ 6 ବଜେ? 6 ବଜେ ଯେ ଫେର୍, 5:30 ବଜେ ଫେର୍ ଯିବାକେ ଆଏସି ଯେ। ଆଗୋ 4 ବଜେ ନ କରିଦିଅ ସ୍କୁଲ ବରବାର କଥା। ଆରେ, ପୁରା ପାଗଲ ହେଇଯିବ। ମା, ମୋରଟା ତ ହେଇଛି। ନାଇଁ, ଆମେ ହୋଟେଲ ଖାଇଯିମୁ। ହଁ, ଏନ୍ତା କରବ। ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ନ ଘରକେ, ଆଉ ଘରୁ ହେଇକରି ମୁଇଁ ପଲାମି, ଆଉ 8 ବାଜଲାନ ଇହାଦେ। ବେଲେ ଆୟୁଷକେ ମୁଇଁ ଇହାଦେ କହିଦେଇଥିଲି, ଆଉ ରୁଟି ଘିନି ଆନିଦେବ ବୋଲିକିରି। ସକାଲେ ଝୁରି, ଭେଣି ଭଜା ସବୁ ଥିଲା, ବେଲେ ମାଂସ ବି ଅଛେ। ମୁଇଁ ଇହାଦେ ଗଲେ ରୁଟି କି ଭାତ କରିଦେମି ଆୟୁଷର ଲାଗି। ବେଲେ ବାପା ମା'ର ବ୍ୟବସ୍ଥା ଟିକେ ପହଲା କରବାର୍ ଥିସି, ବେଲେ ଆୟୁଷକେ ଇହାଦେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲି, ରୁଟି ଘିନି ଆନିଦେବ ବୋଲିକିରି। ରୁଟି ଘିନି ଆନି ଦେଇଛନ୍। ସେମାନେ ଖାନା ପିନା କରିଥିବେନ, ଆଉ ଆମେ ଗଲେ ପରେ ପଛେ ଆମେ ଖାନା ପିନା କରମୁନ। ବେଲେ ଇଟା ଘରକେ ଯାଉଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଆମର୍ ଆସିଗଲୁନ ସାର୍କିଟ୍ ହାଉସ୍ ପାଖ୍କେ। ଆଉ ଇନେ ବି ହେଟା ଆଦ୍ୟା ଏମାନେ ମାନେ ବି ଖାଇକରି ଯିବେ, ରୁଟି ପରଟା ଟିକେ ଟିକେ ଖାଇଦେଲେ ହେବା। 8 ତ ହେନ୍ତେ ହିଁ ବାଜିଗଲାନ, ଏମାନକୁ ଯଉନ୍ ଯଉନ୍ ଫେର୍ 10 ବାଜବା। ବେଲେ ସବୁ କାମ୍ ଧାମ୍ ସବୁ ହେଟା ସରଲା, ସବୁ ଘିନା ବିକା, ଗୁରୁତ୍ୱ ସାମାନ। ବେଲେ ଇହାଦେ ଯିମା ଘରକେ, ଆଉ କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ସବୁ ଘିନା ବିକା ହଉଛେ ଯେ ମୁଇଁ ଆଗକେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭିଡିଓରେ କହେମି। ଏତେ ଜିନିଷ୍ ପତର୍ ଘିନା ବିକା ଚାଲିଛେ ଆମର୍। ତାପରେ ଇହାଦେ ଇଟା ଖାନା ପିନା ଟାଇମ୍। ଦେଖୁନ୍, ଘରେ ଥିଲେ ଗୁଟେ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ମାହୋଲ ଥିସି ସମସ୍ତେ। ଆଉ ସକାଲର୍ ଯେତେ ମାଂସ ଆନିଥିଲେ ମାନେ ତ ମାଂସ ପୁରା ଅଧାରୁ ଅଧିକ୍ ଥିଲା ତାଲି, ହେଟା ଫେର୍ ଗରମ୍ କରିଦେଇଛେ ଅମିତ୍ ହେଟା ବାହାରେ, ହେଟା ଆଉ ଭିତରେ ଆଉ ଲଟକା ନି କରିନ। ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଛୁଆମାନେ, ହେଟା ପରଟା କରିଦେଲା ସୁବି। ବେଲେ ଇଟା ଆଦ୍ୟା, ମାମୁନ୍ କରି, ବାବୁ କରି ସମସ୍ତେ ଇଟା ଖାଉଛନ୍। ଆଉ ଝୁନି ଘରେ ବି ସମସ୍ତେ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଖାଇବେ ଆଉ ହେଟା ପଲାବେ। ବେଲେ ଇଟା ଆମେ ଚାଲଲୁ, ଆଉ ସେମାନେ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ପଛେ ଯିବେନ। ଆଉ ମୋର୍ ଜଲ୍ଦି କାମ୍ ଅଛେ, ଆଉ ବାପା ମା ତ ଖାଇଥିବେନ, ବାକି ଆମ ମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଫେର୍ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଆୟୁଷ, ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ହେଟା ପଲଉଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଷ୍ଟ୍ରିଟ୍ ଲାଇଟ୍ ନିନ ଯେ ଅନ୍ଧାର ଦିଶି ଯାଉଛି। ହଁ, ସେଇଟା କେନ୍ ଗାଡ଼ି ପିଟି ଦେଇଛେ, କେନ୍ ଖୁମାରେ ପରେ। ଇଟା 200 କେନ୍ଟା କାଟ, ଆମରଟା କେନ୍ଟା? ଆମରଟା ତ ଠିକ୍ ଦେଇଛେ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଇଟା ସେ ଜିଓ ଫାଇବରର କାଟ। ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ, ଏମାନେ ପଛେ ଯିବେ ଖାଇ ପିଇ କରି ଟିକେ। କାଟ।